Hello, mising rengam lokora kumrígsudungkung. Silo ka anu video sopé ngok Sisang Yame YouTube channel aru Indra Kumar Facebook page sopé silo dolu sopé gídungku. 3 din 4 din kíka dolu so dungkunamé. Odokké silo agé mênggap sidanné Magh Bihu sém palon dungku, ké Magh sémsin silo ménggap danné rom dungku ngo. Ursula sugela odokké video sém skip ma kato. Odokké supak Magh dém romdík pém nidé kato. Rari bula. Odokké sé kuluk ké kokang. Hi, hamita. Hamita. Sé bulu ani ta bulu. Li duk sida. Odokké sé méji sé dorkar bang kato. Kangkanapé dordung sé ngoluk dolung dani babu bu si. Hello yobu. Sé tema kawa dé. Sada tema kawa dé. Isé édé né ajja ajja né YouTuber ako. Ajja ma botté ko lagipé. Sékka man bí. Sékka. Lebe tika. Iki ke. Ora kalse ngoluk ké masi. Hambita. Duk da, duk da, duk da. Duk da. Duk da. Hambita. Bye bye, papa, bye bye. Papa, bye bye. Kokang kru sanu dak. Nok kombo na ambug gé. Sén kapién? Ha? So piliyé? Nok kok kombo ta? Píniyé né dopaké né no? Píyé, nok kok kombo ta? Aremu bonta. Yonnu sita go. Odokké sé kata. Ya. Nokkon bombela. Jubiras. Jubiras. Nokké amin okko? Dipsikang. Nokké amin okko? Lebi tau. Mousumi. Kayam píyé, ambug píyé bo. Odokké nolu ambug pín ma né? Ha? Ambug pín ma né? Ngoluk kabo, bao pínto tu. Odokké sé ngoluk ambug píntu kato. Sini kama odokké sé ngoluk Bimolapur dolu sokké silo Magh Bihu. Odokké aipé mapo banam longé, ainé longé, pobitro diné odokké sémbulu apongé ito ka. Kato. Sé kowa sé sin píntu. So odokké ambugé kato. Gura. Yon popé odokké yon néla. So odokké yonnu sita go. Ida, ida, ida. Sor, méji dang oriang, ama píné mai mutu ika kangkanpé. Sor, odokké méji dang oriang, sor. Kayam píto bora, sé ambugé kato, sira. Odokké suka ngoluk ambug sémbu píto bo. Sé video sém sokulok hen poe, odokké suka. Ako, Magh Bihu tu, purang ém doma da, purang ém donamém dekhaiyé, aliyém donamém dekhaiyé. Kala dola. Chalo.